Konoje ri e aj wara Paxil echiri' keb'ok lo chupa wa tinamit, kek'unik keb'il pa saqil kuma ri e ajkun re ri ja re kunanik. We k'o junoq k'o chi ri yab'il che, kak'am b'i pa juna nimaja re kunanik. E k'i ri e k'uninaq aj Paxil na jinta ri yab'il chike, ruma k'u la' chirajawaxik kek'oji' chwa kocho kuk' ri kalk'o'al. K'ax qana'a qib' kuk' konoje che wa q'ijol, ma kakaj ketzelej loq chupa ri kocho. Ruma ri axik loq na jinta uk'axk'olil re ri k'aslem ke taq ri tinamit, konoje kaqaq'atej uwach ri e q'atew ojo'. Wa' utzij upixab' ri nimaja re Paxil re keb'uk'ul re tikawex kek'unik ri k'ulb'il yol re Paxil jay re watayb'al ch'ich'.